Ọbọñ enye. Ọbọñ mi. Mma iyere okpon ibon eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Mmedi ke ebekpo. Ọbọñ mi edi. Nso mkpọ ke afo emen edi? Mmemen erọñ mi, mmen eke ndikpeme ndi. Dọhọ mma ikọm mi. Greet Ọbọñ. O, enye ikopke ikọ efo. Ikopke, utọñ edi mfịna. Yak mmen ndia utọñ edi. Ọbọñ, ndiọñọke ke use Bluetooth ekop ikọ. Dọhọ mma ikọm mi. Kọm Ọbọñ. Greet Ọbọñ. Greetings, Ọbọñ. Dọhọ enye ke ọkọm mi. Greet Ọbọñ. Good evening. Nso inam enye anam mi ntre? Ọbọñ, etie nte enye emi edi mkpri ke ikpọ size o. O, enye edi mkpri ke ikpọ size. Ọbọñ mi, enye. Enye anam anam mi ntre. Ọkpọñọ nte ada edi ebekpo. They say wetin bring you carry come ebekpo, that's kingdom. I need help, Prophet. Nso ke enye ọdọhọ? Ate ke iyem unwam o. Dọhọ ke ndi Abasi anam ikpọ mkpọ, ke ami nyatua enye mbọm. He said that he is a God that do big, big thing, that he will cry for you. God will cry for me? That one no concern you. Wetin carry you come? I came because of this winch. This girl is a winch. She has been beating me every night. Enye ọdọhọ didie? Ate ke mkpri ke ikpọ size edi ifọt o, ke esifiọp imọ ofụri okoneyo. Akpanikọ? Bụp enye ise mme enye atañ akpanikọ. He said whether you are talking the real truth. Yes, now. Why would I be lying? Ọdọhọ akpanikọ o. Dọhọ enye edise ke ebekpo. He said you should go and face to the God's kingdom. Kot enye edi nọ mi. Bụp enye mme enye edi ifọt. They say whether you be winch true true. Nso mkpọ ke enye anam oro? Ọwọrọ didie? Ọbọñ mi, enye ababak fi o. Ababak anie? Baba siem. Ñka mkpọ ke iso esie. A, kop do. Abasi, mama usen emi. Ñkam yak edi nam. Enye ọfọrọ nam. Angura wakam na. They say whether you be winch true true, tell the truth. See, let me tell you. If that cane touch me, you get it from me this night. Jesus is Nso ke enye ọdọhọ? Ọbọñ mi, eyen emi okpon iso. Eyen emi okpon iso. Ọbọñ mi, okpon iso. O, ikpa. Nọ mi do. Ọbọñ mi, eyen emi okpon iso akan mi o. Enye handle enye mi ikpọñ, Ọbọñ. Edi se mi ikpọñ. Ọbọñ, edi se mi ikpọñ o. Nsinam? Ọbọñ mi, se enye anam mi ekedọhọ ete mi ñkemeke uyọ enye iso o. Ọbọñ, nso ke enye ọkọdọhọ? Ọbọñ mi, ete afo fiọp imọ idaha oro, ke okoneyo ọmọñ ọbọ double o. Enye ọdiọk ọnọ fien. Enye aketañ utọ ikọ emi, afo udọhọke mi? Kokodo ika esie nọ. Kokodo ika esie nọ. Eyen emi, mfeheke fi o. Mfehe owo, ami mfeheke fi. Ọbọñ mi, se eyen. Afo nwan. Dọhọ enye ke eyen esie emi idịghe ifọt. Madam, your pikin here no be winch. How? This girl that has been taking me from my bed to the bush. That's what we call transplanting. Nso mkpọ ke enye ọdọhọ? Ọbọñ mi, ete ke ifọt ke edi o, ke esisio imọ ke bed okoneyo ekenịm ke ikọt. Akpanikọ? Ọbọñ mi, akpanikọ. Enye ọmọsọñọ edi o. Ọbọñ, nọ mi ikpa kan idi yare so. Dọhọ mma ọnyọñ ke ebekpo. He say you should carry your chair and get out of there. You are lucky. What? You get sense. Pass. Kûnyụñ uka isọñ mi bo, ma Abasi idi nam pa mi ame dem pro sio ufip. Oh my God.